Faykin naakisha kuris faytkino wogusta ba Kafi yabar quskis televizhina na yeduna aidit kuba yabar quskise. Sata mangu sata hot mangu skus at denne ka mangu skus kadan akkan bata je kabba nateno. Dama katam katusin bergi Yesus Kristos zitaba baro akuris cuama ushku bara siri irtambana isi baro tambesh edian kuba kurabana Debuba kay kuba Ethiopia yabar qu gardut kias polisa komishina tasabateno. Komishinas yabar quskis wejin bira qayte yes micamba shengudian qayte ekas kotnambesh wosaska. Gardut kias kam suwai suqai pota batatu Shibalacho Zallak kiza. Kayutin Gardo Kiyas Polis Komishina Directorate Directora Inspektor Dejene Asefa ushmon bosta. Qwaya toru bata kiba yabar quskisish getinka zitute shubute debtute qayaba kiyaser dodu Yesus Kristos qayn barash hashu payinka etkis pota getinka. Gardo ka kiba yabar quskisish, matsal dan suskis bazka kiba yabar quskisish, katama hai suskis bazka kiba yabar quskisish hashu payinka etkis pota getinka ushush kiba shishkin tasuno potsumba kisteno. Insanta ye kiba kiyaser dodu qayn baraska atosinte yabar quskis qwaya golista gita diahanka ushkush wuqabaka ushkush motona shengu noguska qayte ushkush kotnambesho tasusumba kisteno. Yabar quskis gaba golista gita ka ushkush wuqabaka taballa noata braka isimballa noata wojin braskis gaba skis baska ushkush wuqabano tususamte, qwaya yabar quskis ekis motona ushkush kotnambesho hozumba kisteno. Inspektor Dejene Asefa shibuka ushmon bosta barashish getinka purtan beshi gaba golista ye gaba nakuskis taballa noata braka isimballa noata wojin braskis wuqabano tasusamte, qwaya yabar quskis gaba golista puran beshi ushkush kome gaba otu esku zunquka kobuna puran beshi ushkush kome gaba ka yes micamba wojin nakuskisa ushkush kom teqiambesho tasusumba kisteno. Shibuko yabata shengu tasuna atinte gaba golista neri bata barbara shomuskis bata sakute es bata shengu noguskisa shipnte yabar quskis bata kashkusna komegambeshi tasute baskizaba yabuskis kitniso daltaqiambesho tasusumba kisteno. Bara seska yabar quskis tasan potaba noguskis wunquskis yab nakuna wunte komete gabaka ushkush pureqiambesho ekis motona ushkush kotnambesho tasusamte, isn id nakusta qayte badda id nakusta tegambesh tasaba yabar quskis konkuka yekiba irtaskis yabar quskis bata poteqiambesh tasuno ushkush atnambesho tasusamte. Ashuka tekizaba yabar quskis ushkush hargat kuchubata kiamukiba kutuka ushkush tagambesho tususumba kisteno. Sokada eshkutaba noguskis gaba goliskis bazka akuris id nakusta ushkush setabaka yabar quskis kiasngibuka akurte genchu asuka irtas yeskisa ushkush gachambesho wosuna saskmba kisteno. Bahila kuduka markus tkuba tagaskis kashishkinde fuye gaba akurabana Shishinda katama kitin boskis tatsaba kisteno. Kafi gardidan su markngai su eka cuka yes micamba dianskisa kalbusne aidu samba kurabana tatsa ndian tosa kuraba Futsum Teshom potsaba tatu shifu mangu kiza. Sakaba taatskise woma shengu dianka akuris potaba tagaskish harqu matsaskis astaba akurabana tatsaba. Bahila taga markus dian boskiso golika kiba yabar quskisa yes santa ekskizaba micambana isitna kashkish kizam besh akuris bato yatsu dian diataba akurabana tatsaba kisteno. Yes yatsu akuraba shishkin bahilana hashusnte yagambana sush saskusho amtikuba irkin kalban besh wosaskaba. Bahila taga markus dian boskiso yes yabar quka astikuba taga matsaso yes santa harqu kuduna boste keski akkaba gidanaka nakna paysin basa kurabana tatsaba kisteno. Ekis eduka akuris ekis kiba golika tagas markinka matsa astambesh is akuristabe woma shishkinde funa yapnki ekis yegaba akurabana tatsaba gatsa yapu boskiso wogu dianka markinka ekis wuqambesho akursin ba diahan is akurabana kozaba kisteno. Shishinda katama eshesh bakacu markngai su president akuraba kis ba Mabratu Imir eka cuka bahila kuduka tagana markus nkiboskiska diatukuba dianskis yes santa markngai sush decha kurkinog akaba noguskisa shoshkun sabashkish akurabana kozaba kisteno. Yesko aqafotin baka kubm goliskisa qannuska kubmta mesakin akuraba tagaskish matsa astaba akurabana tatsaba. President askisom yeso yes santa markngai su gatetinka keski akaba biraka gidana markin kuduka diambata speshan besh akursaba sakurabana kozaba kisteno. Yes astukuba bahila taga markus diansa golika potin baka tetinka titaba Kafi gardidan su yatsu markngai su aidi president akuraba kis ba Belai Bakal eka cuka bahila kuduka markus tukuba tagas yabar quskish yatsu gaza kabasa kuraba sakute ekis wogu dianskisa markinka golika ashkish dian besh akursin ba sakurabana tatsaba kisteno. Yesko Shishinda katama ka setaba yes tiafa nogusna bara goliskista hashu sash tukuba kurabana kozaba kisteno getinka ndian tosa kuraba Futsum Teshom potsaba tatsuteno sesaba. Madakama bara siri irtambana is baru tambesh edian kuba kurabana Gobi matsal dansu salama taka milisha aisu tatsabateno. Aisus ti tukubadian kacu boskis karante barana kacu akursinte yisitana kandoga shifu mangu Tamirat Baish kiza. Yagamba tsoama ushku baras yisinsin shengu dianqa harqu yabkiso ushkusa ushkus kotnambeshi gom maxal dansu payikin milisha goyigis i xususo. Maxal dansu payikin milisha goyigis i hayisuba bab Takele Gebre Mariam ushko zaba mica bara ayixinskiska xustabana naku kiamush gexuka kias xusaba nakusa yisin goliqa qayite badda goliqa naku astu neri esuka yes micamba umuso gabi golista ushkus peshamba gexuka kias xusaba nakusa yisin goliqa qayite badda goliqa naku astu akuris neri esuka yeska yes micamba umuskus bata. Xustaba badda nogusa wonxuka ke gaba golista komete purxikuba shengu no qaqayite harqu yabkis ushkus no ushkus kotnambesho. Payinka milisha goyigis i hayisuba bab Takele Gebre Maramio xusaba kisteno. Keyes man mahaba umuskiskin betinka ushkus wonna beshista gaba golista is purxikuba qaqayite harqu yabkiso ushkusa ushkusi kotnambesho ocuso saskaba kisteno. Bab Takelio atusinte ush saskaba nogu gaba golista itkis purinkuba kakusta. Naku kayas brabata porjita nakuskis kinqayite itkisa itnis kotnambesho maba kisteno. Otuso akuris zungus i nakuskiso gaba goliqa itkis kome gabaka yes nakuskis purtikba golista itkis prambo gexuko ushtaso sasngaba kisteno. Kashkus pota bakin akusa sham xukuba irkin ago kalbusnis ayiduxan beshi Catta maxal dansu hayisutat sabateno. Ayisus ti tukuba dian kac boskus karante sagasin dihan reportana dihan Waca shifu mangu giza. Dansuna nogu kabeyaba maxal dansu baya ayisuba kuraba kiska borda dansu ba kuraba kis ba Mebratu Mashash e kacuka. Payikin iskis yabarqu gaza shi sitna kadiatin ishkish diafa qayiti hashtukuba kurabana tatsaba kisteno. Yabarqush markin qatsa nashkish atsanba ke hashtukuba noguskis payikin iqas tsotsa qatasa kurabana tatsaba bab Mebrat kashkus pota bakin eshesh akmus diambata atu xaba dian so niskubata speshan besham xukuba irkin kalban beshi ocaba kisteno. Bashika shami payikin i hayisu boskiso. Atu xaba xama katam katus bergi sakaba sagatin dian reporta na isitina kashkish pot is nogu xaba kurabaka. Reportas bata qaya batatu sesas micambana. Wengi kashkusna akmusash am xukuba irkin haqo kalbusnis ayidu xambaka. Payikin iskista tsotsan potaba noguskiso kalbusnis tsotsan besho isitinaka qaya batatu teno. Sesaba. Sakaba sagatsis kis bazka yisitnaka diataba dianka shishkin defu yegaba kurabana tatsaba reportaso yegam besho yes micamba shishki noguskisa kalbus ayidus tokinskisa ke markus hashtukuba kurabo mangu xabateno. Catta maxal dansu public service aka yabgana hayisuba kuraba kis bab Adimasu Abebe kacuka. Payikin iskista sexukuba irtaskisa akmusasho titukuba dian kacu boskiska yisitnaka amxaba irkinka haqaba ikinka defu sexuku yegaba kurabana kozinte ye sexuku yegaba defu nake niskubata peshu sasho amxukuba irkin titukuba dian kacu boskiska kalbusis ayiditkuba kurabana tatsaba kisteno. Dian xusu boskis tsotsaba qiatin irtana ushkush gardu sakuto gardan su kias karanti sitnaka nogutkuba nogu kiba kurabana tatsaba public service ayisu boskiso irtas esa ushkush gadiaton ba dian kiba kurabana kozaba kisteno. Maxal dansu payikin i hayisuba kuraba kis ba Buzayo Qocit e kacuka. Yes santa diataba dianka bashi payikin iskista bainkis kalbten nasambesh diataba dian shishkin defunas kome gaba kurabana tatsosinte yes mican ba dian askisa haqo kalbus nayidu sash tukuba kurabana kozaba kisteno. Wengi kashkusna akmusa shegwali calbna kotu bata qayite harqu dia tukuba dian askisa haqo kalbus nayidu sash tukuba kurabana ayisu boskis tatsaba kisteno. Payikin dian kashishkin defu sexan besho qwaya dian bata uqa boskisa kalbus ka isitna kabastin am xukuba kurabana tatsaba. Maxal dansu baya ayisu boskiso. Haqo defu kaba akurash am xukuba irkin iskubata speshan ba as teti tukuba dian kacu boskis isitnaka ekis am kuba genchu nashkish kalbus aqata isa kurabana kozaba kisteno get nka nchi fota bata tsuteno. Sesaba. Buanga katama gixa baskis dia faqayite dansu xaba isin balla katamu huma isaka kuraba bira bejataka katam isaka kuraba bainkish haqa ba ikinka opin pur xabateno. Genchu ishkish amxaba bainkiso yes titukuba dian kacu baskis dia faqayite amxaba genchu shi asu gallatana atsa Tamrat ba ishifu manguza. Buanga katama gixa bakiska badda ushkusta tuko genchusa amku bakiska kamaba nakus kiso. Yisin ballaka yisin huma naku yesak akuraba nakus dansu katam bakiso op mica duxabateno. Diansa yilisoba na gufitte dian kiba bakish qanu afala ushkus opman beshi tatso akusa ben Kafi gardu kias adut eshkut kabeka putut kacu hayisu ben kesin Tsion Taye genchu amxaba moshkin kish wogiso defsabai kisteno. Yes golista kamaba Kafi garduba yayisuba bab Indashaw Kabed ush mahaba mica haska kusta sta sexukuba noguskis akuris ekonomi gida yillaba kish bara yegabaka nakiso nakis atsinkiba gensuso kiba is akurabano mahaba kisteno. Bara yetni tutkuba harqu yabkish genchu hinqwatsa akurise gema. Wanga katamasta yillaba damozaska haa ikba moshkin kish xwama ushkin baarasa qaacin akurska badda badda naakuskiso genchu amxambateno gexuko kozzabakisteno. Katama giixabakiso ushkusta tuka genchusa amkibakiska kamaba yismbala katamu huma naaku sakin diyataba katamasta kudin calm diyansa diyankiba katta moshkin kishi genchuso is akurabano kozzabakisteno. Yeska kusta kiba giixa xasa qaacin akurska baarasa wogushi irxabakiso genchu astu inqwaxateno gexuko Kafi gardu haisu baabin Dashaw Kebbed mahabakisteno. Dihansa illu sabana dihanka ushkus shwakuris ushkus yaabkish ushkus haiskubano mahamte ushkus atomis potabano dihankbakish badda yaabkishi shishkin noogusa kozzabakisteno gexuko kozzabakisteno. Shiifuka Boonga katama kudu calm dihansa kattamoshkiso baaraka ushkus peshambesho qwaya yisuma naakuso atsambesho gardu haisuba baabin Dashaw Kebbedio qaara wuqaba ushteno. Kafi gardu Biltsiginna parti putu kaacu aisuka kiyas aidut eshkut kaben keesin Tsiyon Tayi ush defsaba Biltsiginna parti is arqu yabkisa titukuba parti is akurabano kozzamte. Wakapinute diyam bari shishkin diyambata is sambano kozzabakisteno. Irtabakisa genchu baara kaakusta ushkus imirxambasho akuris mootu imirxo is atsamba kudo teno gemaba Boonga katama aidut kentiba baa Piriyo Abbebteno. Genchuso amxukubaskis beetinqa keesin Alemit Asef, keesin Aseggedech Hayil, keesin Alemit Gabir ushkus mahaba mica. Yeese santa baara yegaba kaakusta baara sabarut peeshu ishi. Naaku kaaya baka ushkusta tukubano mahamte yes genchusa amabakisa qwaya Yeer atise gexuko kozzabakisteno. Abbay haay gaabu diyas ballaqayte 98.6 kucuqa is potaba akuraba mangudabateno. Yesos mangudaba qwaya shunqiya siba kurabakis Doktor Abiy Ahmed sagn atsin riporta nashpotsin baykingateno. Shiifu manguza. Qwaya isuba kurabakis Doktor Abiy Ahmed 2017 bergi sagn atsin riporta isitnaka shpotsin noogudabateno. Yes riportabata qayaba tatuskis taqayte isnke bayo gudiyan katustin yato akuraba Abbay haay gaabu diyaskis haqapotin baka ispotaba kaacu hashinka noogudabateno. Yesko Itiyophiya haay gaabus yes ballaqayte 98.66 kucuqa ispotaba akurabanateno riporta sesaba. Yesko aqaba ikinqo yakku yunitaskiso diyambata ashkish peshaba kuraba riporta qayaba kurabaka. Yes Itiyophiya yaabarquskis giidaka kuris xusuka diyatuki akaba diyanskis defa ikinqanis kubata peshte shishgafnas sesamba kurabateno riportabata qayaba. Yes amxaba dansubato macro economy diyannis kuskis yisitnaka potn isno gutaba kurabaka. Alema kaachika economy katus ndiyat sex kubato kuskisa markuska shishkinde buskisa kesanta aidusbato macro economy reforma diyanskisa haikna kottaba koduka diyat nash tukuba kurabateno qayaba. Alema economy got nskis paduka 2025qa 3.3 balla kucuqayte ispotaba kuraba mangudaba kurabaka. Yesko aqaba inka Saara turuskise ashtakiba Afrika turuskisa shipinte arqu goyliskis wogu kaacibata ashkishkiba akurabateno mangudaba. Itiyophiya economyo 8.4 kucuqa ballaqayte is wogaba akurabo mangudabateno. Yesko Itiyophiya macro economy reforma diyaskisa aqo adixaba kuduka aiduska shishkinde funa yafu sham xukuba yerkin kalbustis aiduxamba kuraba mangudagatnka Debuba radionaka televizhina sitnash potaba tatsuteno sesaba. Xusu kaacuna kotusa titukba diyan kaacubaskis genchu aqo kalbusis aiduxambeshi Gobi maxal dansu xusu aisu tatsabateno. Maxal dansu xusu aisuse kaacuka titukba diyan kaacubaskis karante xusu shash tukba noguskisa tsosubato nonga Tamrat Bayish shiifu manguza. Rambeshi titukuba kaacubakiska genchus ushkus amambesho Gom maxal dansu xusu goygis i oocuso defsabateno. Ges goygisa i haisuba dihansa titukuba kaacubakishi dihan ooci mica dansuso amabateno. Gom maxal dansu xusu goygis i haisuba baab Asrat Shifar ush mahaba mica xusu kaacuka baasqo akuris ipinkiba irtaskisa ushkumbata atu atu diyahn ashtukubano mahabakisteno. Shiifuko baab Asrat Shifar ush defsaba mica biyarish turusa haisamba harqu yabkisa potsushi xusu diyahn kaacubakis sinodaso yatsuteno gexuko kozzamte. Yeskusa kalbuska yisitinaka ushkus diyahn besho tatsuso amabakisteno. Yes golista kiyamuka dansusa atsaba Kafi gardu xusu goygis haisu kaacuba akuraba baab Wondimu Ayel dansusa komte gibashi. Ush defsaba sansuso xusu moqmisa sansushi titutkiba irtaskisa qahish xusu ina haiskibakiska supervisoraka xusu diyan kaacubakiska haas dansuso genchu amanbateno gexuko kozzabakisteno. Dansu qakemabakiso ushkus tatsuso atsabakis ushkus akurabaka. Yes dansu qaaqay ushkus kemaba tatsuso atu qinpatu akursinte diyanskisbata defuso komegamba naakisteno gexuko kozzabakisteno. Wogustaba Kafi yaabarquskis televizhina Naaye duna aditki akaba yaabarquskise aqan basata mangunestandis giqyaba Kafi yaabarquskis televizhina karante. Paiknakni.